Depe untung jadian deng kita banya, satu nda pambahugel, depe lain nanti jo kalo tong dua so jadi. Mar kita mo tanya dulu, ngana da hambak to nyanda? Kalo nyanda, bikin apa mo jadi deng ngana? Bikin siksa pa kita kalo bagitu. Zaman sekarang ada muka dulu baru ada cinta. Salah, ada doi dulu baru ada cinta. Ngana kalo ada muka, kong ngana nyanda bagini, parcuma. Pikirin tai-tai ngana. Laughed at every little thing that was against the rules. Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana kabar kalian, my gengs, my boy? Semoga kalian baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody, sing a song of duda-duda. Di video kali ini, my gengs, my boy, kita mo react meme Manado, ya. Jadi kita mo pake bahasa Manado dulu ini, ya. Karena selama ini kita pake bahasa Indonesia yang baik dan benar. Dan sekarang kita mo bale ulang pa ta pe konten react meme Manado, saudara-saudara. Dan seperti biasa, meme Manado kali ini kita akan melihat dari Instagram saya, ya, karena banyak sekali yang sudah tag-tag meme-meme mereka di sana. Ya, seperti biasa, jangan lupa follow the best, ya, the best, the best, the best, the best, dan the best akun Instagram ever. Apa sih? Renaldi Gilbert, ya, jangan lupa, ya. Dan di tag sini sudah banyak tag-tag meme-meme atau kata-kata, atau bukan meme sih ini, quotes-quotes mereka yang akan saya reaksikan. Dan tidak perlu berlama-lama, langsung saja kita jump into it, ah. Pegang tangan dulu, pegang laeng nanti ke, aduh, siaknya. Pegang tangan dulu, pegang laeng nanti kalo so jadian. Sapa bilang? Laeng kali le, biar belum jadi do, eh, so pegang samua. Samua porsneleng dia pegang, sampe stir dia pegang. Malam minggu to ini, ces, kong kiapa dang? Biasalah, kenapa dengan malam minggu? Oh, nanti malam minggu baru ada doi, baru mo bagate. Bagus, berarti da karja. Mar laeng do cuma modal batampal do, eh. Roko minta, samua minta. Kalo ngana nda mampu jadi na pe diri sandiri, coba kong ngana jadi deng kita. Oke, bolehlah, bolehlah. Depe untung jadian deng kita banya, satu nda pambahugel, depe lain nanti jo kalo tong dua so jadi. Mar kita mo tanya dulu, ngana da hambak to nyanda? Kalo nyanda, bikin apa mo jadi deng ngana? Bikin siksa pa kita kalo bagitu. Cinta itu nda buta, mar kita yang talalu paksakan. Hah? Ini kenapa quotes-quotes Manado sudah semakin absurd? Sudah lama kita nyanda react, tapi ini sudah membuat saya berpikir panjang satu kata saja, satu quote saja. So bikin kita berpikir panjang do, eh. Waktu so tepat, torang dua saja yang memang nyanda ditakdirkan. Iya. Coba baku dapa kwa di Altitude atau di Orelis, tepat sekali itu ada baku dapa, yo to. Baku dapa do kong di jalang, di mana cuma ada baku lewat. Kalau di tampa-tampa bagitu, samua brur, samua brur. Zaman sekarang ada muka dulu baru ada cinta. Salah, ada doi dulu baru ada cinta. Ngana kalo ada muka, kong ngana nyanda bagini, parcuma. Pikirin tai-tai ngana. Jangan karena kita sayang sekali pa ngana, kong ngana beking seenaknya. Iyalah kita beking seenaknya, samua do kita tanggung pa ngana, kos do kita bayar, ngana pe makan do kita bayar, ngana pe bajalan do kita bayar, ngana pe baju do kita bayar, kong kita do nyanda mo seenaknya. Seenaknya lah, so tanggung. Ah, kita memang orang susah, mar kalo ngana lia kita ada sanang-sanang, berarti kita nda ja mangeluh trus rupa ngana. Nda sih, kalo ngana memang orang susah, kong kita lia ngana ada sanang-sanang, itu depe arti apa? Ngana ada batampal. Ngana cuma da batempel pa orang pe sanang. Sorry jo dang, kalo ta pe kehadiran bikin ngana nda nyaman. Memang, kesana ngana, nda usah sorry-sorry. Pigi jo kesana ngana, cukup pigi jo so sanang kita, ah. Ngana do. Ngana memang nda mo dapa yang lebe dari kita. Mar ngana nda mo dapa yang sabar rupa kita. Ih, pede juta. Nda mo dapa yang lebe dari ngana. Sapa bilang? Dunia ini ada 7 miliar orang. Masa nyanda ada yang lebe rupa ngana? Sapa do ngana? Pangeran ngana, keturunan raja ngana, bukang to? Ah, masih banyak yang lebe dari ngana. Pede juta sekali do. Kalo nda tulus, setidaknya jangan bikin nyaman. Sapa yang bikin nyaman? Ngana sandiri yang terlalu bodok. Ngana nda bikin nyaman, baper sandiri, anjim. Anggap juga kita hotspot yang ngana butuh di saat ngana habis kuota. Masih bagus deh kita ada anggap walaupun cuma hotspot daripada nyanda anggap sama sekali. Manado ini kawan, belum jadian so baku pangge sayang. Kira justru cuma di Manado. Manado do kota pe kacili do, ya, kong su talalu bangga, dia masih banya do di ibu kota do lebe banya. Jang terlalu pede ngoni. Beb, kita kwa mo mintol pa ngana, boleh? Mintol apa, Beb? Kita kwa pinjang doi biar cuma 200, Beb, boleh? Oh iyo, Beb, nanti ngana ambe di rumah jo dang tu doi, ya. Iyo, Beb, makase ne. Ih, sangat murah hati dan tidak sombong, ya. Beb, wah, ada depe lanjutan. Beb, kong bagimana dang? Bilang mo ganti bulan depan. Ini kan so mo 2 bulan. Ih, sabar kwa ngana. Cuma para tu 200 ribu le ngana mo dusu-dusu. Eh, 200 ribu itu ngana da pinjang, binatang. Cuma para 200 ribu. Kalo cuma para 200 ribu, kiapa nda mampu ganti? Susah berarti ngana. Tapi bahaya, dia ada tu rupa Hellboy do, eh. Orang yang pernah terima dua kali pa ngana berarti dia yang terbaik for ngana. Bukan berarti dia yang terbaik for ngana. Dia gampang ada bikin bodok. Dia bukan yang terbaik, nyanda. Dia gampang bikin bodok. Sudah, cuma itu. Suka mo ulang, mar ngana di sana su bahagia deng laeng. Tobat. Nda ada sejarah manusia tako manusia, sama-sama makan nasi kwa. Ih, cuma lawan pa tim Tarsius. Bangka-bangka, bengko-bengko ngoni, manusia tako manusia. Sampe kata-kata ini, coba ngana bilang pa polisi sana. Kong nyanda palap ngana. Anjing-anjing pa ngoni. Ekonomi tipis mar gaya kala-kala artis papan atas. Nah, biasanya yang bagini bagaya deng orang pe doi, bagaya deng orang pe barang, bagaya deng orang pe sanang, batampal, ya kan? Depe tamang yang banya doi mar dia yang batampal, depe tamang yang bayar akang pa dia maso klub mar dia pe story yang paling banya. Yang da bayar pe story cuma dua, mar tu yang babatampal pe story titik, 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 titik. Ini ada beberapa ini, tapi memang yang lain absurd-absurd ya. Aduh, mana ini yang bagus-bagus? Ini paling banyak TikTok, TikTok. Aduh, tapi ini kan konten quotes ya, bukan konten-konten. Aduh, ini selalu menggoda ini. Ah, ya mungkin begitu saja video saya ya. Yang lain memang belum sempat kita reaksikan karena memang absurd-absurd ya. Dan mungkin begitu jo, my gengs, my boy, kita pe video untuk hari ini. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody, sing a song of duda-duda. See you in the next video. Dadah.